ปาแอ่วล้านนาเมืองหนาว กับข่าวใส่ไข่ วัดเจ็ดยอด อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย ยกองค์สวงจันทร์ คุ้มขวัญทรงศรี คือขาวทองดี นี้สมบุญมั่น จื้นจ้าฟ้าลาม องค์งามยิ่งหัน แต้นจั้งตั้งจั้นธาตุทิพย์ ยอดนักอี้ปาน วิมานเตบติ๊บ สวัยห่มห้องเจียงฮาย พระธาตุตึงเจ็ดยอดสีขาว ป๋ายยอดสีทอง สร้างฮูปแบบวิหารมหาโพธิ์พุทธคยา ประเทศอินเดีย องค์เจดีย์ตั้งอยู่บนวิหารบัลลังก์ ก่อผนังล้อมสามด้าน เว้นด้านหน้าเป๋นตางเข้า ในบัลลังก์อยะประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ก็ไหว้สาขอปอนกั๋น พระเจดีย์องค์เอกมีขนาดใหญ่ตี้สุดอยู่ตางก๋าง เป๋นเจดีย์ทรงล้านนา ตั้งแต่ฐานสิงห์บัวบัลลังก์มีสีขาว องค์ระฆังเฮือนยอดแถวป๋ายฉัตรเป๋นสีทอง และแหมหกองค์อยู่รายรอบก็มีฮูปแบบคล้ายกั๋น รวมตึงหมดเจ็ดยอด อันเป๋นตี้มาของจื้อวัดเจ็ดยอดอั้น นี่ละตี้ปอสาพยายามเอามานำเสนอสองอีพีถัดกั๋น คือเอาตึงวัดเจ็ดยอดในเจียงใหม่และในเจียงฮาย เพราะมีประวัติความเป๋นมา และฮูปแบบคล้ายกั๋น เพื่อหื้อเปรียบเทียบผ่อย้อนแผวฮากเหง้า ตับต่อต่อฟ้า แป้ต๋าเปิงใจ๋ ไว้ขานความยาย ย้อนไขกำอ้าง ว่าหั้นสมัย มังลายเปิ้นสร้าง แว่นแก้วพุทธังห่มตัด ผาติมากำสุกคำมิ่งวัด สวัยจื้นจ้าลองเลือง เจ็ดองค์เตียงเต้า ปื้นขาวบนเหลือง จี้เม ยเจยเมือง คุ้มเขียงเวียงนี้ พระอารามหลวงสามัญจั๊นตรีอยู่บนถนนเจ็ดยอดในเวียงเจียงฮาย ก่อสร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรล้านนารุ่งเรือง หรือว่าอาจจะสร้างก่อนตี้พญามังลายเปิ้นสร้างเมืองเจียงฮายปุ้นละ เจดีย์เจ็ดองค์เป๋นเครื่องหมายหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ตี้หมายเถิงอริยทรัพย์เจ็ด ก็มีศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ และปัญญา และเป๋นเครื่องหมายหลักธรรมโพชฌงค์เจ็ด คือมีสติ ค้นคว้าหาความจริง มีความเพียร อิ่มใจ๋ ผ่อนคลาย ตั้งมั่น และเป๋นก๋าง มโนใน เจียงฮายปุ้นปี้ ธาตุเจ้าต้องมีกูดกด ปี๋ย้องป้องก๋าง ระฆังลั่นลด ทะลาเขียนข้อบัวหญาน เข็ดเคือปาดมัด ฮัดกุมเขียงฐาน จักตี๋นลังลาน จั๊นเขียงเอียงเปิง อย่างอี้กู้หลังเอนปังเวกเซิง ลูกแก้วมะเถิงโก่นพับ กั๋งโละลบกั๋ว ฟ้ามัวป้ายตับ ศัตรู๋ม่านข้า ราวี ตกยามต๋าฮ้าย ตึกหมายหุมตี๋ ตัดตอนโดนควี ลี้หมองเมืองเซา ก็เป๋นกั๋นทั่วล้านนาละ วัดฮ้างตางหมอง ก็เมื่อก้านสงครามแก่พม่า เยียะหื้อตุ๊พระและพลเมืองปากั๋นอพยพไปหลบอยู่ต๋ามหัวเมืองตางนอกหมด บ้าน วัด เจดีย์ วิหาร วัตถุโบราณก็ลุปัง นั่นคืออดีตสมัยล้านนาตี้ต้องตกอยู่ใต้อำนาจของตองอู แล้วก็เต้ามาแผวสมัยตี้เป๋นสยามประเทศ กษัตริย์ตี้สามองค์นามนั่งเกล้า เปิ้นได้ขึ้นเก๊าเร่งรุด ปฏิสังขรณ์ บวรห่มพุทธ จัดสงฆ์แผ่ข้อธัมโม พระครูคันธะ คันธวังโส ปื้นก่อใบโพธิ์ นักโขธรรมัน ท่านครูบาคันธะ คันธวังโส เป๋นเก๊าพร้อมด้วยศรัทธาหมู่จุม มาจ้วยกั๋นบูรณะวัดตั้งแต่ปี๋ 2386 เป๋นต้นมา ยุคนั้นก็เป๋นต๋อนก่อนตี้ล้านนาจะถูกรวมเป๋นสยามประเทศ โดยตางก๋านสยามเปิ้นก็หันว่า พุทธสถานต้องได้ฮับก๋านบูรณะปฏิสังขรณ์ ตลอดจ๋นจาวเจียงฮายก็มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแฮงกล้า ก็ร่วมกั๋นสร้างสาตวย เต้าแผวช่วงรวมกับประเทศสยาม ตึงเจ้าเมือง เจ้านายฝ่ายเหนือ ปี้น้องศรัทธาป้อก๊านายขาย ก็จ้วยกั๋นระดมกั๋นซ่อมแป๋งแหม หื้อได้มีหันอยู่นี้ ป่องน้อยตัดก๋าง บัลลังก์จ้องคัน ย่ำขึ้นก้มก๋านหลอดต้อง จื้นฟ้าสะหลี เจดีย์ยอดซ้อง เจ็ดป๋ายตอดต้องตี้ขา เจ็ด องค์ธาตุนี้ จี้เถิงเวหา ยกเหินเมฆา แป๊ต๋าเลยเจ้า เมื่อไหว้สาพระเจดีย์ ไหว้พระนอนตี้โถงวิหารแล้ว ก็ตี้โถงวิหารนี้มีป่องขึ้นลงสองป่อง กันใค่ขึ้นก็ขึ้นป่องไต่บันไดไปหาลานซายพระเจดีย์ บนบัลลังก์ เยี่ยมชมความงดงามของพระเจดีย์อย่างใกล้ชิดเลย อันนี้ขึ้นได้ก้าป้อจายนะ ก็เป๋นตี้น่าทึ่งในกำกึ๊ดและความสามารถของจ้างศิลป์บ่าเก่าของล้านนาเลย พระธาตุเจ็ดยอดบ่มีหลักฐานว่าสร้างเมื่อใด แต่ก็เอาพระมหาโพธิวิหารพุทธคยาประเทศอินเดียเป๋นต้นแบบ แล้วก็ยังว่าละซ่อมแล้วซ่อมแหม แล้วก็เมื่อยามตี้มีสภาพทรุดโทรมขนาด ก็รัชกาลตี้ 6 ปี๋ 2460 ได้ฮับก๋านบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ต๋ามฮูปแบบเก่า ความสูงตั้งแต่ธรณีเถิงยอดฉัตร 53 ศอก ด้านทิศตะวันตกและตะวันออก ด้านละ 7 วา 3 ศอก สำหรับตี้มาของจื้อวัดเจ็ดยอดนั้น บางต๋ำนานกล่าวว่า มาจากในเมื่อกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ได้ขุดปะฐานของเจดีย์ตั้งเรียงกั๋นรวมเจ็ดองค์ บางต๋ำนานก็ว่า บริเวณนี้มีวัดฮ้างอยู่เจ็ดวัด พระครูบาดูแลบ่ทั่วเถิง จึงรวมวัดตึงหมดสร้างเป๋นวัดเดียว และสร้างพระธาตุเจดีย์เจ็ดยอด พร้อมกับหื้อตั้งจื้อว่าวัดเจ็ดยอด คือมีจื้อต๋ามจื้อวัดโพธารามมหาวิหาร หรือวัดเจ็ดยอดในเจียงใหม่ ลุ่มคัน พดปายหลวงลายฮูปเบา ธาตุนี้ได้เอาแบบใจ๊ จั่งพิศวงเจ็ดองค์ละม้าย เหมาะเหมือนหนึ่งได้จำลอง นับรวมยอดตัดวัดหลวงตึงสอง วิธี แนวกอง พ้องกั๋นเลยอี้ วัดเจ็ดยอดเจียงฮายกับวัดเจ็ดยอดเจียงใหม่ เป๋นพระอารามหลวงจั้นตรีชนิดสามัญอย่างกั๋น ตี้สำคัญคือฮูปแบบก๋านสร้างเจดีย์เจ็ดยอดก็คล้ายกั๋น ต๋ามประวัติแล้ววัดเจ็ดยอดเจียงฮาย เหมือนละม้ายกับประวัติเจ็ดยอดเจียงใหม่ ก็เนื่องจากเป๋นวัดตี้สร้างขึ้นในสมัยเดียวกั๋น ในยุคล้านนารุ่งเรือง และได้ฮับแฮงบันดาลใจ๋จากสถาปัตยกรรมเดียวกั๋น มีความเชื่อมโยงตังศาสนาและประวัติศาสตร์ในยุคพระเจ้าติโลกราชแห่งราชวงศ์มังลายเหมือนกั๋น ซึ่งเป๋นช่วงตี้พุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์เจริญรุ่งเรืองอย่างมาก เจดีย์เจ็ดยอดจำลองฮูปแบบมาจากเจดีย์วิหารมหาโพธิ์พุทธคยาประเทศอินเดีย ซึ่งเป๋นต้นแบบตี้พระเจ้าติโลกราชทรงโปรดหื้อสร้างขึ้น ตึงตี้เจียงใหม่และเจียงฮาย ตึงสองตี้มีความเกี่ยวข้องกับเก๊าสะหลีโพธิ์ ก๋านเป๋นศูนย์ก๋างก๋านศึกษาพระธรรม ยะหื้อประวัติความเป๋นมา และก๋านตั้งจื้อมีลักษณะเดียวกั๋น วัดเจ็ดยอดเจียงใหม่ หรือวัดโพธารามมหาวิหาร เป๋นวัดหลักตี้สร้างเพื่อทำก๋านสังคายนาพระไตรปิฎก ส่วนวัดเจ็ดยอดเจียงฮายนั้น ได้ฮับอิทธิพลรูปแบบก๋านสร้าง และเรื่องราวตางประวัติศาสตร์ ในลักษณะเดียวกั๋นมาโดยตรง ข่วงปุทธสถานเมินนานก่อนกี้ เปิ้นสร้างได้ดีแต๊ตั๊ก เถระพระสงฆ์ เจ้าองค์สำนัก ประจ๋ำหนนี้นำปา เจียงฮายบ่ละพระสงฆ์องศา ตุ๊เถรครูบาวัดท่านาซัง ฮ่อมหันขัดเขียนโฮงเฮียนก่อตั้ง ตี้หื้อ เส้นตางเหล่าพระ วัดเจ็ดยอดเป๋นตี้ตั้งสำนักงานคณะสงฆ์จังหวัดเจียงฮาย และเป๋นตี้ตั้งโฮงเฮียนพระปริยัติธรรมตวย ภายในบริเวณวัดเจ็ดยอด มีพื้นตี้กว้างขวาง บรรยากาศร่มรื่นจากต้นไม้ใหญ่ มีเจ้าหน้าตี้คอยดูแล ทำความสะอาดประจ๋ำ มีความเป๋นระเบียบเรียบร้อย ผู้คนนิยมเข้ามาท่องเที่ยวจ๋ำนวนนัก มาไหว้มาเสริมความเป๋นสิริมงคล มีจุดพักชมวิวสวยงามหลายตี้หลายแห่ง สว่างกว้างโถงห้ององค์เต จะ งามเหมือนห่มเจ้าเตวัน ยกยอจ่อฟ้า จี้หาสวรรค์ วิหารวิมาน จั๊นสูงแดนดาว สิงห์สองตั๋วคุ้มกั๋นอยู่ตี้ประตู๋วัด บ่ากองย่างก๋ายเข้าไป ก็พบกับความโอ่โถงของพระวิหารหลวง สีทองคำบนปื้นแดงอันสง่างาม มีนาคขนาดใหญ่เพ่งจ้องเฝ้าดูอยู่ตี้ข้างบันไดสองตั๋ว ตี้ข้างซ้ายและข้างขวาของบันได ขึ้นพระวิหาร ประดับตุงกระด้าง และพุ่มทองคำเป๋นมังคละตวย ขึ้นไปตี้มุขหน้าวิหาร เปิ้นประดับตึงลวดลายปูนปั้นและเขียนสี มีสีแดง ขาว ชมพู ส้ม ฟ้า เขียว เหลือง เป๋นลวดลายล้านนางามต๋าแต๊ๆ และข้างมุขหน้า ยังมีเขิ้นไดขึ้นลงตึงสองข้าง ก็มีนาคอยู่ข้างเขิ้นไดแหมข้างละสองตั๋ว กำนี้ตังในวิหารก็งามขนาดด้วยลวดลายสีสัน ก็ผ่อเอาเต๊อะอี่ป้ออี่แม่เหย พระวิหารเป๋นอาคารก่ออิฐฉาบปูน ลักษณะทรงล้านนา หลังคาลดสองจั๊น มุงกระเบื้องน้อย ประดับจ่อฟ้าใบระกาหางหงส์ มีมุขหน้า เสา เพดาน ฝาผนังตึงนอกตึงใน ประดิษฐ์ลวดลายวิจิตรงดงาม ประดิษฐานประธานองค์เจ้า เตี้ยงมั่นหื้อเฮานอบนบ ในพระวิหารมีพระประธานนามว่าพระศรีสัตตมุนี หรือหลวงพ่อทองใหญ่ เป๋นพระพุทธรูปปูนปั้นลงฮักปิดทอง สร้างเมื่อปี๋ 2470 พระพุทธปฏิมาองค์ทองอร่ามแสนสง่างาม ตี้ผู้คนจากทุกสารทิศนิยมมากราบไหว้ขอปอนกั๋น เจ็ดยอดถนนขึ้นบนก็ปบ หอนาฬิกาหั้นเนอนาย ป้ายแดงเด่นชัด ตัดก๋างเวียงใจ๋ วัดหลวงเจียงฮาย นั้นหลายตางเข้า ตางเข้าก็กั้นขึ้นถนนพหลโยธินเก่า เข้าเวียงไปก่อนแผวแยกขนส่ง ยะมีแยกซ้าย ผ่อเข้าไปตึงหันวิหารวัดเจ็ดยอด ประตู๋ก็อยู่หั้นละ แถวนี้เป๋นย่านขนส่ง โรงแรม ไนท์บาซาร์ ย่านนักท่องเที่ยว หรือยะย่างเข้าตังถนนสถานพยาบาล โฮงบาลไทยเจียงฮายประชานุเคราะห์ ขึ้นไปกำเดียวสัก 2 นาทีก็แผววัดละ เป๋นแถวตี้อยู่ตี้กิ๋นของฝรั่งต่างชาติ แล้วก็ลุกวัดขึ้นเหนือตวยถนนเจ็ดยอดไปหน้อยเดียว ก็ปะหอนาฬิกา คือวัดอยู่ใต้หอนาฬิกาอี้เต๊อะ ย่างเข้าตังหอนาฬิกามาก็ 4-5 นาทีก็แผว หรือยะเข้าตังถนนเปรมวิภาค ตังโรงแรมวังคำก็ได้ ไปชื่นชมและนมัสการขอปอนกั๋นเนาะ สะบันงาโยมกำมะบานหลามป๋ายซอยลอย ฮอดตี้ข้ายะต้องได้ลงข้าวจ้อย ก็ใค่ขอวางก๋านหำถ้อยก่อนเต๊อะ